La volp e i gneuruts. I gneuruts, saltant su le jarbe frescje e marcolant mo chi, mo ca, mo là, sul prât a ur plâs zuiâ. Daûr dal morâr a sta a cjalâ la furbe volpate che à fan di mangjâ. Ma la mame dai gneuruts a ju vise dal pericul brut. Su, ducj in file, ta tane a je ore di tornâ, o da la volp a deventìn il gustâ. Inta galerie in file a van za. Dentri, cu le jarbe in bocje, a disin: Ah, se savessis ce che nus tocje! Là di fûr, ben platade, e je une volp afamade. Ta la gnot a duar le compagnie, ma la mame siare cu le tiare un toc di galerie, visant il farc Cisire, sô amie. Plan plancuç a jentre le volp e i gneurs grancj a scjampin di colp. Achì mi fermi a durmî e s'ai voie di mangjâ, gneuruts a son ca. Cîr di ca, cîr di là, ma nuie no cjatà. La volp a cuche, a nûs, ma i gneuruts no saltin fûr. Cito, a dîs la lôr mame, stait ta tane, se si movês, a nus tocje finî ducj ta la sô bocje. La volp, dopo vê tant cirût, nancje un gneurut e à viodût in chê sere, e à scugnût lâ a durmî cence mangjâ. Il farc Cisire, si dà il câs che une altre jentrade i à scavât, e ducj i gneuruts e à cussì liberât. Le volp a je ancjemò là che a spere di mangjâ. Intant, le matine dopo, i gneuruts, saltant su le jarbe frescje e marcolant mo chi, mo ca, mo là, sul prât a son za lâts a zuiâ. Le volp, par la panze podê jemplâ, a cirî altris besteutis e à scugnût lâ.